Mac Alasdair Ghobhainn, Sandy 'n Phàdraig. Ciamar a bhios iad gur stoidhleadh? Jimmy Mickey Sandy. Seadh. Seadh, an dùil a bh' ann, bha cèill gan, was it? Hey. 'S e, bha cat an, you could see her. Yeah, yeah. Agus 's e Mìcheal an t-ainm, 's e Mickey an t-ainm air ur n-athair. That's it. Seadh, seadh, seadh. Agus Sandy air ur seanair. Sandy. Aye. Agus ciamar a bhiodh iad a' stoidhleadh Sandy agus, an cuala sibh riamh mar a bhiodh iad a' stoidhleadh Sandy ur seanair? Aha. Tha Sandy às an Dòmhnall. Dòmhnall. Seadh. Aye, Sandy. 'S e Dòmhnall, aye. Sandy Dhòmhnaill. Sandy Dhòmhnaill. Seadh. Agus cha chuala sibh? Dòmhnall a bh' air a thàinig às a Scotland. Ò, an e? Right, okay. Seadh, sin a' chiad fhear a thàinig an seo. Agus nuair a thàinig iad an seo, an do rinn iad àiteachan an seo fhèin? An do thog iad fearann an seo? Bha, mìle gu leth a-muigh. Seadh. Ò, yeah. Right, okay. Bha an dà àite. Seadh. 'S bha a bhràthair ann an Castle Bay. Agus dè an t-ainm a bh' air-san? Peadar. Peadar, seadh. Còigneil. Seadh. Agus nuair a thàinig Dòmhnall a-nall, an robh teaghlach aige nuair a thàinig e? Bha e car òg, an robh? An robh, an robh. Fàs air an taobh seo. Aye, yeah, yeah. Agus cò am fear a bha na fhìdhlear, an e Dòmhnall a bha na fhìdhlear? No, Sandy. Sandy. Sandy, seadh, na fhìdhlear. Air an dà thaobh aca. Ur seanairean no ur sinn-seanairean? Ur sinn-seanairean. Seadh, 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 seadh. Slàinte. Ciùsachadh. Seadh, às an teaghlach. Às an teaghlach. Seadh, seadh, seadh. Yeah. Agus bha ur n-athair na fhìdhlear? Bha. Dè mu na bràithrean aigesan? Bha na fìdhlear. Bha? Aha, yeah, yeah. Cia mheud dhiubh sin a bh' ann? Bha ceithir. Seadh. Agus an uair sin, bha ceithir bràithrean agaibhse cuideachd a bha nam fìdhlearan? Bha. Bha, aha, yeah, yeah. So, sin mar a chuala sibh fìdhlearachd san taigh seo? An robh dùil a bh' ann, Richard? Cè? An robh dùil a bh' ann, Richard? Chan e, chan e. Yeah, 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 yeah. Am biodh iad a' cluich na dannsaichean? Gu math tric, bha iad a' dannsa seo. Bha gu leòr dannsa. Dhèanadh iad sin san taigh? Seadh, seadh. Agus dè, a bheil cuimhne agaibh air na ruidhlichean a bhiodh aca, mu dheidhinn? Mar a bha, mar a bha Ruidhle nan Ochdnar. Ò. Ruidhle mòr. Uill, a' chiad, Tha an ruidhle ceathrar ann. No, ceathrar, yeah, idir, is ceathrar dùil. Ceathrar càraid. Càraid, you know, so, yeah, yeah. Agus, yeah, am biodh an t-àite seo mòr gu leòr gu sin, yeah? Bhiodh, yeah, yeah. Agus cha bhiodh jigs aca idir, 's e ruidhlichean a bhiodh ann, an e? Yeah. Seadh. Bha sin an seann dòigh. Agus am faca sibh riamh an ruidhle ceathrar, am biodh iad a' dannsa sin? Bhiodh iad ris a sin an seo cuideachd, yeah. Bha feadhainn a' step dancing, gu bhith sin. 'S e, 's e. Agus cò bu mhiosail air Ruidhle nan Ochdnar, an t-seann fheadhainn? Na h-aon. Yeah, agus thòisich an uair sin square sets a' tighinn a-staigh. Tighinn a-staigh. Yeah. Agus, okay, well, sure. Agus an robh prompters aca son na square sets? An robh prompter aca? Agus nuair a bhiodh dannsa às an taigh-sgoil, no àite mar sin, uill, na fir a-nis, dh'fheumadh iad 5 cent a chur san a' ruidhle. Gach dannsa. Aha. Seadh, seadh, seadh. So na boys is trì. Bha, bha. Cha ruigeadh iad leas ach dannsa. Cha ruigeadh iad leas pàigheadh son dannsa. Tha, bhiodh iad cho math dheth, na bhiodh 5 cent a chur na cuideigin nach rachadh aige air dannsa. Agus cuin a thòisich iad na dannsaichean anns na taighean-sgoile? Oh, 20s, 30s?